قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما آ مردماں کہ دنیا ءِ توکا زیادہ نماز ونتا، قیامت ءِ روچا واجہ فرمائے کہ آ نماز ءِ دروازگا چہ جنتا داخل کنگ باں۔ واجہ دیما فرمائیت، من کان من اہل الجہاد دعی من باب الجہاد۔ آ مردماں کہ دنیا ءِ توکا زیادہ جہاد کتا، اللہ ءِ راہ ءَ جہاد کتا، قیامت ءِ روچا اے مجاہدیں مردمانا جہاد ءِ دروازگا چہ جنتا داخل کنگ بیتیں، توار جنگ بیتیں۔ دیما واجہ فرمائیت، من کان من اہل الصدقۃ دعی من باب الصدقہ۔ آ مردماں کہ دنیا ءِ توکا زیادہ صدقہ کتا، خیرات کتا، اللہ ءِ ناما داتا، قیامت ءِ روچا اے وڑیں صدقہ کنوکانا صدقہ و خیرات ءِ دروازگا چہ جنتا داخل کنگ بی، آنا توار جنگ بیتیں۔ دیما واجہ فرمائیت، من کان اہل الذکر، ہر کجا مردمے ذکر کنوک بوتا دنیا ءِ توکا زیادہ، آیارا ذکر ءِ دروازگا چہ جنتا نیمگا توار جنگ بیتیں۔ دیما واجہ فرمائیت، من کان من اہل الصوم تدعی بباب الصوم۔ آ مردماں کہ دنیا ءِ توکا اللہ ءِ رضا ءِ خاطرا روچگ داشتا، اللہ ءِ رضا ءِ خاطرا روچگ داشتا، اے وڑیں مردماں را جنت ءِ ریان ءِ دروازگ ءِ نیمگا داخل کنگ بیتیں۔ اللہ ءَ روچگ دارانی واسطہ دروازگے الگ فکس کتا، آئی نامی باب الریان، ریان ءِ دروازہ۔ دگہ حدیث ءَ کہتیں، واجہ فرما، قیامت ءِ روچ بیتیں، تمامی انسان محشر ءِ میدان ءَ جمع باں، یک آواز دیوں کہ آواز داں کہ این الصائمون، روچگ دار کجاں؟ روچگ دار وتی جاگہ ءَ پاد کاں۔ آہاناں گوشگ بی، او روچگ داراں، پاد آئے، باب الریان ءَ چہ جنت ءَ داخل بہ بے، باب الریان ءَ چہ جنت ءَ داخل بہ بے۔ روچگ دار پاد کاں، باب الریان ءَ جنت ءَ داخل باں۔ واجہ گو روچگ دارانی داخل بوگ ءَ چہ بعد پدا اے دروازہ دوبارہ بند کنگ بیتیں۔ اے صرف روچگ دارانی واسطہ ایں۔ اے دروازہ بند کنگ بی اور واجہ گو روچگ داراں چہ علاوہ اے دروازگ ءَ چہ دگہ کس مردم جنت ءَ پترت نہ کنتے۔ مختلف دروازگاں۔ پدا کئو پشتا برو۔ نوں حدیث ءَ سمجھا کہ واجہ فرمائے، آ مردماں کہ زیادہ نماز ونتا، نماز ءِ دروازگا جنتا داخل باں۔ آ مردماں کہ زیادہ جہاد کتا، جہاد ءِ دروازگا جنتا داخل باں۔ آ مردماں کہ صدقہ کتا، آ صدقہ ءِ دروازگا جنتا داخل باں۔ آ مردماں کہ ذکر کتا، آ ذکر ءِ دروازگا جنتا داخل باں۔ آ مردماں کہ روچگ داشتا، آ مردماں کہ روچگ داشتا، آ ریان ءِ دروازگا چہ جنتا داخل باں۔ واجہ حدیث بیان کنگائیں۔ اور ہمے دیوان ءِ توکا حضرت ابوبکر صدیق بھی ہم نشتگا۔ حضرت ابوبکر صدیق ءَ فرما، اے اللہ ءِ نبی، اے اللہ ءِ نبی، تئی امت ءِ توکا، تئی امت ءِ توکا چوشیں مردمے ہستے، تئی امت ءِ توکا چوشیں مردمے ہستے کہ قیامت ءِ روچا وقتی کہ آ کیتیں، آ مرد ءَ را تمامی جنت ءِ دروازگ ءِ نیمگا توار جنگ بی۔ چوشیں مردمے ہستے کہ آئی ءَ را جنت ءِ درسیں دروازگ ءِ نیمگا توار جنگ بی، جنت ءِ تمامی دروازہ آئی ءِ واسطہ پچ کنگ باں۔ چوشیں مردمے ہستے یا کہ نیستے؟ اللہ ءِ نبی ءَ فرمائیت، اے ابوبکر، گپے گوش بدار، اللہ ءِ نبی ءَ فرمائیت، اے ابوبکر، اے ابوبکر، من محمد ءَ اللہ ءِ کرا امید ہمیشی کہ آ مردم تو بے۔ آ مردم تو بے۔ اے ابوبکر، آ مردم تو بے کہ تو وقتی کہ کائے، تئی واسطہ جنت ءِ ہشتیں دروازہ پچ کنگ باں۔ ہشتیں پچ کنگ باں۔ باریں مان تو کجا نیکی عمل ءَ زیادہ کنا، مان تئی دروازہ کجا پچ بی، بلے صدیق اکبر ءِ واسطہ تمامی دروازہ پچ باں۔ صدیق اکبر ون نمبر ایں، صحابہ کرام امت توکا ون نمبر ایں، آئی واسطہ تمامی دروازہ پچ کنگ باں۔ حضرت ابو ہریرہ فرمانے کہ رندے ما صحابہ کرام واجہ دیما نشتگ اتاں، اللہ ءِ نبی ءَ دیمے صحابہاناں جست کو کہ من اصبح منکم الیوم صائما، منا بوشے کہ شمے توکا مرچی کیا روچگ داشتا؟ قال ابو بکر انا، دیوانے توکا صدیق اکبرا فرمائیں کہ واجہ من روچگوں۔ پدا واجہ فرمائیں کہ شمے توکا مرچی کیا یک مسکین یارا ورگ واریں تا؟ صدیق اکبر پاد گوشتے واجہ من یک مسکین یارا ورگ واریں تا۔ سیمی اللہ نبیا جست کو کہ شمے توکا مرچی کے کہ یک بیماری چارگا شتا؟ صدیق اکبرا فرمائیں کہ واجہ من یک بیماری چارگا شتگوں۔ چارمی واجہ جست کو کہ شمے توکا مرچی کے یک جنازہ نماز توکا شامل بوتا؟ صدیق اکبر گو واجہ من شامل بوتگوں۔ چار کار۔ شمے توکا کیا روچگ داشتا؟ ابوبکر گو واجہ ما۔ شمے توکا کیا مسکین یا ورگ واریں تا؟ صدیق گو واجہ ما۔ شمے توکا کے بیماری چارگا شتا؟ صدیق فرما کہ واجہ ما۔ چارمی واجہ شمے توکا کیا یک جنازہ یہ توکا شامل بوتا؟ صدیق اکبر گو واجہ من شامل بوتگوں۔ نو دیما واجہ چی خوشخبری دا؟ واجہ فرمائیں ہر یک روچے توکا، یک روچے توکا کجام بھی یک مردمے توکا اے چاریں کار جمع بباں، اے جنتی۔ ہر کجام مردمے زندگی توکا یک روچ توکا اے چاریں کار جمع بباں، آ جنتی۔ ہی حدیث چی بھی ہم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ را جنت بشارت بھی رسگائیں۔ بچا منگو ہر کارا ون نمبر۔ روچگے دارگا ون نمبر، ورگ وارینگا ون نمبر، اور بیماری چارگا ون نمبر، اور جنازے شامل بوگا ون نمبر۔ گڑا واجہ فرمائیں، اے ابوبکر، آ مردم تو بے قیامت روچ من اللہ کرا امیدیں، تئی واسطہ جنت ہشتیں دروازہ پچ کنگ با۔ یک صدیقی واسطہ۔ پدا دومی کجا مردمے واسطہ؟ آ دومی کجا مردمے کہ آئی واسطہ جنت ہشتیں دروازہ قیامت روچا پچ کنگ با؟ واجہ فرمائیں، من انفق زوجین من شیء من الاشیاء فی سبیل اللہ دعی من ابواب الجنہ۔ واجہ فرمائیں کہ کجام بھی یک مردمے، کجام بھی یک مردمے دنیا زندگی توکا وتی کرے، وتی موجودیں چیز کہ آئی کرا ہستیں، واجہ گو وتی کرے موجودیں چیزے، دو چیز یک جاگہ اللہ ناما بداں، ڈبل بداں، انفق زوجین، یعنی ڈبل بداں تیں دو چیز۔ و صحابہ جست کو واجہ دو چیزا چی چی مرادیں؟ واجہ گو اگر آئی کرا پیسہ است، دو پیسہ بداں، کلدار است، دو کلدار بداں، دو صدی یک جاگہ بداں، دو ہزاری یک جاگہ بداں، دو پنچ صدی یک جاگہ بداں، دو ڈالر، دو درہم و دناری یک جاگہ بداں۔ اور واجہ اگر آئی کرا گوک استیں، دو گوک یک جاگہ اللہ ناما بداں۔ اگر آئی کرا پس استیں، دو پس ما اللہ ناما یک جاگہ بداں۔ واجہ گو ای وڑیں مردم مارا باندا قیامت روچا جنت ہشتیں دروازہ نیمگا توار جنگ بیتیں۔ من انفق زوجین، ہر کجا مردمی وتی کرے موجود چیزے من زوجین بداں، یعنی ڈبل، ڈبل بداں، ڈبل بداں۔ رمضان ماہ انو وقت کے در کائنا، دو صدی ریڈی بکا، یک صدی مسیت چندے واسطہ، اور یک صدی اگر یکی غریب پشتا اوشتاتا مدرسہ والے آئی را بدے، یعنی ڈبل بدے۔ ہر کجا مردمی انفق زوجین، ما زوجین بدے، ڈبل بدانتی، یک چیزے ڈبل بداں، آ جنت ہشتین دروازہ نیمگا، آ جنتا نیمگا توار جنگ بیت۔ یہ اللہ رب العالمین رمضان المبارک ماہ را ما خیر و برکتانی ماہ بنائیں تا، لہذا رمضان ماہ ما تو عبادتوں کا بگوازینا، رمضان المبارک ماہ خیر و برکت سک بازاں۔ قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العلي